Bèl bonjou tout moun, nou jòdi jédi 27 jwiyé 2023. On bèl fòs é kouraj pou sa ki pasé pa lopital pou kèk opérasyon, ouben paskè kò-la, kon yo ka di, kò-la pa té bon. Mé Bondyé bon, i délégé zanj pou akonpanyé zòt. É nou ka di mèsi pou sa. Nou ka kontinyé, nou prèskè fin lèson niméwo 5 la, Èkspyasyon kouché, kwa-la é légliz-la. Sa ki tini kèsyonè-la, yo ja konnèt tit-la, mé séla ki pa tini la, fò mwen ba zòt tit-la. Ében, pou jòdi-la, nou kay vwè, légliz-la, on tanp ki sen. Wi, légliz-la, on tanp ki sen. Zòt sé dé bon zélèv, é zòt rètyenn pasaj-la pou té sa gadé an lèspri-la. Mé wi, Éfézyen 2, vèsé 13 é 14 la. Mé konyéla, an Jézi Kris, zòt ki avan zòt té lwen, zòt aprézan tou pré pa san a Kris. Vèsé 14 la. Davwa, sé li ki sé lapè an nou, li ki fè kè sé dé-la sa fè yonn. Nou ka anklanché lapriyè-la. Papa, avan menm kè nou komansé, nou ja di'w mèsi anpil. É sé sa ki fwa-la, paskè ou ja sav kè ou ké trapé sa kè ou ké mandé la. É sa nou vé, sé kè ou ouvè lèspri an nou, konprinèt an nou, pou kè biten-la rèsté nèt, é konprann kè sé vou ki sé sèl mèt. Mèt an nou tou sa kè ou tini a mèt, é pa pèmèt kè ayen pati, kè nou gadé tout pawòl-la, tout pawòl a'w, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. A ki sé pakèt imaj-la kè Pòl ka sèvi èvè yo la, adan Éfézyen 2, vèsé 11 jis vèsé 22 la? É sa pou fè sòti byen jan kè yo alyansé la, sé Jwif-la é séla ki pa Jwif-la, adan légliz-la. Alòs, fò nou sav kè pasaj a Éfézyen-lasa, sé on pasaj la ou vwè i ka palé kè nou ka fè yonn an Jézi Kris. É wi, jan nou té yé avan, a pa menm biten-la ankò. Séla ki pa té pasé pa siwkonsizyon-la, ében, yo té ka fè jé épi yo. Wi, séla ki té pasé pa siwkonsizyon-la, yo té ka fè jé épi séla ki pa té pasé pa siwkonsizyon-la. É lè ou pa té siwkonsi'w, sa té vé di ou té san Kris. An Izrayèl, ou pa té tini pon dwa. Sé alyansman a pwomès-la, a pa té pou yo. Yo pa té tini pon èspérans. Yo té kon san Bondyé si latè-la. Sa, sé té avan sa. Yo té lwen. É konyéla, yo vin tou pré pa san a Kris. É wi, sé li ki sé lapè an nou. Li ki fè kè dé yo fè on sèl. Ka détwi masonn a séparasyon-la, rayisman-la, dispozisyon a sé lòd-la adan chè-la, i fè sa tonbé, é sa pou fè on sèl moun, èvè toulédé-la, kon yo ka di on nonm ki tou nèf, on sèl nonm tou nèf ki la pou fè lapè-la. É wi, Jézi Kris fè sa pou rékonsilyé toulédé-la èvè Bondyé. I fè sa, lè ou vwè i pasé si kwa-la. Wi, i tchouyé rayisman-la konsa. É la, i ka pòté on bon nouvèl. Wi, i ka pòté lapè-la. Pou séla ki té olwen, mé pou séla osi ki té tou pré. É bon nouvèl-lasa, sé kè nou tout, yonn kon lòt, nou pé vansé owa Papa adan menm Lèspri-la. Zòt pa ankò moun vini, moun ki la, kon yo ka di, pasé zòt ka pasé, non. Mé zòt ka twouvé zòt épi sé sen-la, zòt ka twouvé zòt, zòt sé dé sitwayen a menm nivo. Zòt sé manm a fanmi a Bondyé. Zòt twouvé zòt élivé si fondasyon a sé apòt-la é a sé pwofèt-la, Jézi Kris li menm, ki sé wòch-la ki an kwen-la, laklé a vout-la. An li, tout konstriksyon-lasa ki byen fèt la, i ka doubout pou twouvé sé on tanp ki sen adan Sényè-la. É an li, zòt osi, zòt élivé ansanm pou twouvé zòt kè zòt sé on koté la ou vwè kè Bondyé ka rèsté an lèspri. É wi, mézanmi, fo pa kè Bondyé ka dòmi déwò. Nou pon yonn pa lésé Bondyé dòmi déwò, é Bondyé pé twouvé'y a kaz a tout moun an menm tan. Pa Lèspri-la. Nou pa ni métwo isidan, mé pa lésé'y dòmi ni an twou a métwo, ni pon dòt koté. Lè ou vwè nou ka li Éfézyen 2, nou ka sonjé kè sé vèsé-la, 1 la jiska vèsé 10 la, yo ka aprann nou kè nou ka viv ansanm èvè Jézi. Alòskè sé vèsé 11 la jiska vèsé 22 la, yo ka aprann nou kè nou ka viv ansanm èvè sé lézòt-la, kon manm a légliz-la, a légliz a'y. Mò a Jézi i ka pòté grat alafwa vètikalman, paskè i ka mèt an plas on rélasyon épi Bondyé, Éfézyen 2 vèsé 1 a 10 la. Mé osi, kon nou konprann, i tini grat kouché, ki vé di an gran fransé, orizontalman, paskè sé rélasyon-la kè nou tini la épi lézòt la, ében, i ka simanté sa. Wè, i ka koulé an béton. É nou ka fè on sèl blòk. Éfézyen 2, vèsé 11 jis vèsé 22 la. Évè sa ki fèt si kwa la, monchè, Jézi, i détwi tou sa ki fè kè séla ki té ka kwè la, ki té Jwif la, é séla ki té ka kwè la, ki pa té Jwif la, yo té yonn kont lòt. É menm jan yo té ka sèvi épi lwa la, ki pa té ka fè dòt ki fouyé on gran twou pou séparé yo plis ankò. Éfézyen 2, vèsé 11 jis vèsé 18 la. Anplis, Jézi, monchè, i mèt doubout an biten. Wè, i mèt si pyé an biten. An nouvo tanp, manman, manman, ki tini sila ki ka kwè la adan i. Sila ki pa té Jwif la, ki avan sa, yo pa té adan adorasyon la, adan sé koté sakré la, tanp la. Konyéla, mi yo ansanm évè sé Jwif la ki ka kwè la, ka divini on nouvo tanp. Yo tout ka fè pati dè légliz a Bondyé, on tanp ki sen adan Sényè la, Éfézyen 2, vèsé 19 jis vèsé 22 la. É yo tout yo tini avantaj-lasa, paskè yo ka viv solidè évè Jézi Kris é sé frè é sè a yo la an Kris. Mé alòs, on kèsyon ka pozé: ki mannyè rékonsilyé imaj a légliz la kon on tanp adan Éfézyen 2, vèsé 19 jiska vèsé 22 la, évè sé lézòt pasaj-lasa ki adan 1 Korentyen 3, vèsé 9 jiska vèsé 19 la, é osi 2 Korentyen 6, vèsé 14 jiska 2 Korentyen 7, vèsé 1 la, mé osi 1 Pyè 2, vèsé 4 jis vèsé 8? É dayè, sé pasaj-lasa k'an kay li ba zòt. 1 Pyè 2, vèsé 4 a 8 ka di nou: mé alòs, tout méchansté é tout plan, voyé sa alé. Zafè fè fo zoro, mèt sa déwò. Jalouzi la é tout sé kout lang-lasa, voyé sa alé. Ba tout sé biten-lasa biyé pa lapenn a yo. É kon dé nouvo timoun ki fèt, lèt sen a pawòl-lasa, sé sa pou nou tété. Padavwa sé i ki ké fè zòt grandi pou sali a zòt, si omwen zòt gouté kè Sényè la i bon. Vansé, vansé owa Kris, wòch la ki vivan la, kè sé moun-la pa pran la, mé ki sé chwa la é ki tini valè an zyé a Bondyé. É zòt menm, antan kè wòch ki vivan, lésé zòt élivé pou fè on kaz èspirityèl, on gwoup a prèt ki sen, pou fè dé sakrifis èspirityèl kè Bondyé pé aksèpté pa Jézi Kris. Sé vré sa, i ka di sa adan sa ki ékri, adan Ékriti la: An ka mèt adan Siyon on wòch ki adan kwen la, kè mwen menm chwazi, ki tini valè. Sila ki ka kwè an wòch-lasa, i pé ké janmen trapé lawont. Alòs, i tini onlo valè pou zòt ki ka kwè. Mé pou séla ki pa ka kouté la, wòch la kè séla ki té ka konstwi la, yo voyé alé la, i divini wòch la ki kay an kwen la. I sé osi on wòch ki ka fè baraj, é on gwo wòch ki paré a fè nou tribiché. É yo ka konyé si, paskè yo pa ka kouté pawòl la. É sé sa ki la pou yo. Anfèt, adan balan an mwen, a pa 1 Pyè 2 vèsé 4 a 8 kè mwen li, mé byen 1 Pyè 2 vèsé 1 la jiska vèsé 8 la, é i pa pli mové. É nou ka vwè kè Pòl ka sèvi épi imaj a légliz la kon on tanp, kon on imaj ki ka aksèpté totalman, san pon bayè, a sila ki pa Jwif la, adan légliz la. Avan sa, yo té an déwò adorasyon la, yo pa té ka pran pa a sa, adan parvi a Izrayèl la, parvi a tanp la. É konyéla, yo pé rantré la, Éfézyen 2, vèsé 18. É nou ka vwè byen menm kè yo ka divini matéryo pou konstwi pou on nouvo tanp ki fèt pou twouvé sé on koté la ou vwè Bondyé ka rèsté adan Lèspri la. Éfézyen 2, vèsé 22. Mé sa èkstraòdinè, monchè. Nou ka divini sab, nou ka divini siman, nou ka divini gravyé, nou ka divini fè. É Bondyé ka mennen dlo la, i ka mélanjé tousa, i ka taloché tousa. I ka pasé tiyèl si nou. I ka mèt nou daplon. É tousa, sa bèl an imaj, monchè. Antouka, sé imaj-lasa ki vini pou mwen. Lèspri a Bondyé ka palé, monchè. Lèspri a Bondyé pé vin an awtis pou fè ou konprann dé biten. Sé makè a Nouvo Tèstaman-la, yo ka sèvi épi imaj a tanp-la pou montré nou, si nou pé di sa konsa, sentèté a légliz-la, wòl a Bondyé adan fondasyon-la, é adan lifèt kè légliz-la ké grandi, é ou ké vwè solidarité adan séla ki ka kwè la, ki adan légliz-la. Yo ka sèvi épi imaj-lasa osi an menm tan èvè on lèksik byolojik, on vokabilè byolojik. Ou pé vwè sa dan Éfézyen 2 vèsé 21 la, la ou vwè i ka di kè tanp-la ka grandi, monchè, é i ka apiyé onlo fwa si dékatman a konstriksyon-la, Éfézyen 2 vèsé 22. Zòt osi, zòt konstwi ansanm. Olyé kè nou tini on imaj ki pa ka boujé, légliz-la i pé rikonnèt idantité a-y kon tanp a Bondyé-la ki vivan. 2 Korentyen 6 vèsé 16. Mé wi, on biten ki vivan, i ka boujé. I pa rèsté an plas. Piti timoun-la pa rété piti timoun, i ka grandi, i ka pran fòs, i ka dévlopé entèlijans a-y, i ka fè zanmi, i ka viv adan sosyété-la, i pa rèsté tousèl adan kwen a-y, i ka aprann a konnèt lòt-la, i ka pawtajé épi lòt-la, i ka pléré épi lòt-la lè ou vwè i ka pléré, i ka ba lòt-la fòs lè ou vwè i bizwen fòs. Sé yonn a lòt, mé a pa yonn kont lòt. A, sa bèl, sa bèl, sa ka palé ban mwen menm. Paskè épi tousa kè nou ka vwè alantou an nou, adan lavi an nou, dé biten ki pé fèt, si ou vwè pa té ni Bondyé, nou ja di biten-la mové, mézanmi, mwen pa menm vlé imajiné kijan sa té yé. Chiraj ki té tini, an pa sav a ki pwisans i té yé, mé chiraj menm. An menm tini lenprésyon pon moun pa té anvi sòti déwò, ni menm di on moun bonjou. Mwen menm ja pran kou, mé an ka kontinyé gouté, pran gou adan pawòl-la. Sé vré kè an ka manjé, mé sé i ki ka nouri mwen an prèmyé. Bondyé ka ban nou tèlman prèv kè i ka ègzisté, pi plis lè ou ka pasé dé bout rèd. Nou chak, lésé pawòl-la touché kè a zòt, touché kè an nou. Nou ka bout konsa si lèson-lasa, kè an mwen té ouvè, ouvè pou pawòl-la, ouvè pou palé ba zòt, é nou ka di Papa mèsi. Papa, mèsi anpil pou bèl lèson-lasa. Mé alòs, konyéla, tini plizyè manm, mé on sèl kò. Zyé-la pé pa di men-la, an pa bizwen-w, ni tèt-la di sé pyé-la, an pa bizwen zòt. Mé sé pito sa ki ka fèt, sé manm a kò-la ki ka sanm sa ki pli fèb la, yo nésésè. É séla kè nou ka konsidéré ki adan kò-la ki mérité mwens lonnè, ében, nou ka antouré yo dan pli gran lonnè. Konsa, sé manm an nou la ki pa ka kenbé kò a yo, yo ka risivwa plis lonnè, alòskè séla ki ka kenbé kò a yo, yo pa bizwen sa. Bondyé mèt kò-la an mannyè pou ba séla ki ka manké sa plis lonnè. Sé pou kè pa tini chiraj adan kò-la, mé pou kè sé manm a kò-la, yonn kon lòt, yo ka pran swen. É si yon manm ka soufè, tout sé manm-la ka soufè èvè-y. É si yon manm i pòté anho, tout sé manm-la yo adan lakontantman épi-y. Zòt sé kò a Kris, é zòt sé manm a-y la. Chak moun-la pou pa a-y. É Bondyé i mèt an plas adan légliz-la, an prèmyé, sé apòt-la, an dézyèm, sé pwofèt-la, an twazyèm, sé dòktè-la, é apré sa, tout séla ki tini don-la pou fè mirak, é apré sa, tout séla ki ni don pou géri moun, pou vin o sékou a moun, pou gouvèné, pou palé plizyè lang. Èskè yo tout yo sé dé apòt? Èskè yo tout yo sé dé pwofèt? Èskè yo tout yo sé dé dòktè? Èskè yo tout yo tini don-la pou fè dé mirak? Èskè yo tout yo tini don-la pou géri moun? Èskè yo tout ka palé an lang? Èskè yo tout yo pé fè entèprétasyon? Kè zòt vizé sé don-la ki méyè la. Mwen kay montré zòt ankò on chimen ki méyè ki sé lézòt-la. 1 Korentyen 12 vèsé 20 a 31 la, sé té lapriyè an mwen pou zòt. Mwen priyé an non a Gason-la, Jézi-Kris, sé sa menm.